A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal. Ayen akk illan deg-i ad ibarek isem-is iqedsen. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal, ur tettu ula d yiwen si lecɣal-is yelhan. D netta i iɛeffun meṛṛa izgalen-im, i yesseḥlayen akk lehlakat-im, i d-issukkusen tudert-im seg uẓekka, i m-d-innḍen s ṛṛeḥma d leḥnana, i yesseṛwan tewser-im s lxirat, i m-d-ittarran temẓi am lbaz. Ameɣlal iferru s teɣdemt, ittbeggin-d lḥeqq n wid akk ittwaḍelmen, issken-d iberdan-is i Musa, d lecɣal-is meqqren i warraw n Isṛayil. Ameɣlal d aḥnin, d bab n leɛfu, ẓẓay i reffu yerna yeččur d ṛṛeḥma. Ur ittezzem ara dayem, ur ittaṭṭaf ara di zzɛaf-is i lebda. Ur ɣ-ittḥasab ara ɣef leḥsab n ddnubat-nneɣ, ur ɣ-d-ittarra ara ɣef leḥsab n yizgalen-nneɣ. Akken ɛlayit igenwan nnig lqaɛa, i teqwa ṛṛeḥma-yis ɣef wid i t-ittaggaden. Akken ibɛed usamar ɣef umalu, i yessebɛed fell-aɣ aɛaṣi-nneɣ. Akken i yettiḥnin ubabat ɣef arraw-is, i yettiḥnin Umeɣlal ɣef wid i t-ittaggaden. Yeẓra s wacu nettwaxlaq, ur yettu ara d aɣebbar i nella. Amdan, ussan-is am leḥcic, iǧǧuǧǧug am ujeǧǧig n tmizar. Mi ara d-isuḍ fell-as waḍu, ur d-ittɣim ara. Ad yeɛreq i umkan-nni ideg yella. Lameɛna ṛṛeḥma n Umeɣlal tettdum si dayem ɣer dayem ɣef wid i t-ittaggaden. Taɣdemt-is daɣen ɣef dderya n dderya-nsen, ɣef wid iḥerzen timsisit-is, ur ttun ara lumuṛat-is iwakken ad ten-xedmen. Ameɣlal issers akersi n tgeldit-is deg igenwan, tageldit-is tekka-d nnig n kullec. Barket Ameɣlal, kenwi a lmalayek-is, kenwi yesɛan tazmert d lǧehd, i ixeddmen ayen i d-inna wawal-is s ṭṭaɛa i ṣṣut n wawal-is. Barkemt Ameɣlal, kennemti akk a tizemmal-is, i iqeddcen fell-as, i ixeddmen lebɣi-s. Barket Ameɣlal, kenwi a lecɣal-is meṛṛa, deg imukan anda yeḥkem. A tarwiḥt-iw, barek Ameɣlal.